Erati čhudingja pe bivah ki gradinka. O prvična informacija sostar sar dikhela pe diko džuko temeli thabi. Odova soj prvična informacija amari, odova i dobime taro amari zaednica. Znači, nešto so slučinda pe mange erati i za nesreća celo zaednicake, a najviše akale gradinkake. Ko nakaj 12 te kvaš rakjate, sine amen dojava taro komšije gradinkakere, deka slučinela pe požar ki gradinka. Brzo reagirindem sarine, sari lokalna, sari gradinka, o požarne resle, za neko, našti vakeraja zadovolitelno vreme resle, mada o požarnikarija na očekujnde asavko baro požar. O požar lela but baro zamav, but bari brzina, so dži ko efta sabajle ola našti kontrolirinde len nisar. Dži ko efta sabajle taro 12 te kvaš taro jekh ola resle jekh em deš. Sine o sati koga resle akate, znači, našti resle ništo te spasinen, samo so uspendem te ačhava i jag. Čuva deka bari šteta i kerdo, faktički vakerav ke sa tano. Sa i oštetimo. Avrijal dana 20 kjolaj sa i oštetimo, znači, na ačhilo ništo, osven zidija. Da. Dali kergja pe uvid tari policija, dali arakhle pe? Sa institucije akate, momentalno, odola da institucije kola so trebela te den o naod kotar slučinda pe akaja jag, tane akate em kerena pi buti. Znači, o požarnikarija povlečime, policajcija tane akate celo vreme, em akana dopolnitelna služba, taka da adžikeraja lengere rezultatija, pa te dikha te vakerena amenge so sine o sebepi akale jagakoro. Znači, panda nane informacija? Panda nane amen, panda nane amen oficijalna izveštaja nisave, so sine i pričina jagake. Kerena nesave čovečka žrtve, slično? Na, šukre Devleske akava so slučinda pe, neli, rakjakoro, pa na sine amen maksimija, na sine amen personali andre. Manjčikane povrede žrtve nae nisave, a samo isi amen, neli, objekti oštetimo vo celost. But povredimo injom sar gradonačalniko tari akaja situacija, soj sepak iklilo jekh nastan. Dosta puti upozorinava sine, bute ternen, bute čhaven, znači, na mangava te kritikujnav len, ma te svatinen akaja sar kritika, ma te vrtinen pe but ki gradinka, znači, akate te kheden pe, znači, te čhen pe ko kjušija. Predupredinava sine dosta puti, ama dikhava deka nekogaš sine amaro lafi na mangena te šunen le. Sum sine prisutno ko samo momenti pred so počmingi gradinka te astarel pe, znači, jekh tikno zafat. Prijavingjem o slučaj ko vreme, znači, ki protivpožarna. Kasningja, znači, i požarna 25 minutija. A oj tani, znači, ispod o krofija teldan taro pleko, sa tani, znači, volna. Adava but sigate astargja pe. So verujnen, resle šov požarne palo adava. Ka vakere, mukhena o pani, ama našti nikoj slučaj sine te spasinel. Verujnen, akaja sine edinstveno amenge koj so amare čhavenge, amare familijenge, amare unukonge, znači, sine jekh delo ispomoć koj so pomožinela pe sekole kere sine, duri nikaske na naplatinela pe sine, jekh dinari nikastar na lela pe. Vakerava tumenge i vistina, deka potrudinava sine sar gradonačalniko zaednički direktorkaja, koj imenimi tani neka okolu duj berš sar nevi direktorka, delah sine maksimum pestar te šaj te rodaja sine sekotar donacije, makar jekh kancelari, jekh prostorija te čhiva laminati, te menina, znači, o azbestna bukja andre, sanitarija, taka natamu te šaj pošužo uslovija te oven. Me ka rakha, znači, dogovor pomegju o Ministerstvo za trud i socijala, soske ola tane sepak amencar ki sorabotka sekogaš sine, znači, lengiri ingerencija da isto tani. Amen ka dikha, znači, ka potrudina amen ko Brakja Ramiz ili nekoj te pomožingja amen taro javera paše, znači, soj tane gradinke, dokolku sine len prostorija, ama me na verujnava te ovel len prostorija, soske brojka tani but bari. Amen ka roda načinja te dikha ko amare škole, ko dujt nisave prostorija te šaj te počmina te desujna te mestina len, soske ola tane tikne maksimija, našti primer ki klupa te bešel i ki stolica, lenge trebela uslovija, treba te ovel len tepikja, treba te ovel len, znači, bukja andre so šaj ponatamušno adava maksimi, soske te na nasvagjol, te niklo taj so nodive adava maksimi, pa nane amen uslovija sar so trebena, o maksimi nasvagjol mange kate. Amen ka trebela amenge jekh periodi koj so ka roda pomoš taro Ministerstvo za trud i socijala, ka roda, znači, taro sa institucija te ikljon amenge ko prestat, podidno em delo nešto me sar opština te uključinava, sar gradonačalniko te šaj nisavi uslovija te da, ko panšo prostorija em te šaj la maksime, to em priberime te šaj odija povtorno te počminen, em te anen len, znači, no dori sa dokle na gradinela pe nevi gradinka. Deka amare romane političarja da soj tane sarine, ka den amen arka, ka den amen pomoš, znači, te šaj te iklol pe ko prestat, podidno, te roda rešenie, te šaj te gradinel pe nevi gradinka. Valda tani situacija ki celo država, ko momenti si baro problemi, ama me mislinava deka političko nikoj na dikhela asavke situacija, te šaj ki amari opština, te den amen so amenge but potrebno hem hitno, znači, amen. Da. Isi akate manuš, znači, zadolžimo, vrabotimo, koj so isključinela, znači, okotle. Tuku problemi tano tele astargje pe rezervajra, i taro rezervajra, znači, atareni, nekoj isi rešetke potočno šaj te stiminel le, i nekoj te frdel nešto adale, hem čisto adava somnenie deka tano adava, nadvorešno mukhlo nekoj svednemo so astargja akava zafat. Znači, but vreme, znači, nikogaš na slučingja pe ništo, akana te slučinel pe. Adava samo šaj te slučinel pe, dokolku nekoj nešto frdingja.